Hello, ilakpa moilan te nyimai. Üne tao ilakpa chenghapu shokonopu ngao makcha topic ja li hüke ihu teinang, pungao yejipe. Üne tao ipak lep-e tao shiyong she Konyak ngao mengao pulak. Hatüowa moilan-a Konyak ngao shinglak jingne, tao shinglak ishipu yeji. Yangpoi shinglak jingne tao hüke ngao ngaopu ngohnang. Üne tao dalo chiano yeji. Hiyangpoi tao tai okpu chenghapu ngao me ketam hüke ihu teinang, hatüo yama. Teman-e kan phi me, emeng kan mo chunang, emai kan mo chunang, pu kih-e. Sa pu te teman-e nu nunang, nyam mo nyamnang, üne teitapu sa me teman-e kan nu kannang. Tao ke te pu phei ya phanyang achenghapu ngao me hüke ngao hu teinang. Teman te nang-a pu kih-e teita ngohyah she ipu yang. Hatüo Matthew lai me, Matthew lai me, Matthew phung 10 me, panleng 16 me hüke pu kih-e teita ngohyah she hüke ipu khei. Hatüowa pu kih-e teita ngohyah she ipu teman kahta te me hatüowa hangke noi hüke utainang. Hiyangpoi hatüowa pu kih-e teita ngohyah te, hatüo te leppu-a pu atingpa pu te leppu yeji. Hiyangpoi teman kahta kahta te leppu ngohnang she teman hüke tei ha. Hangne pu-a sham te kadok shamne nyat yang ngohpu te. Ishi kema hangke noi nunu shepu kan te ngoiya poi, i hüke ongya poi tao mepu taipu lena taipu-a. Hai i tao inu kan teman ngoipu me, i pam te hangke jao shi ngoh, hüke phi phi she shining phei hüke mu teinang. Man peipe tao kan teman peipe hangke ngoh, hüke mu jao shi hüke teinang. Üne yong philangpu nyoi te taiyapu i me nyai philangpu yenang. Hangne üjing shope shi hangke ngoh, hatüo kak supu-a hüke inang. Üne ishi kema iya-a i ye shingnang, shinangpu ya. Champa champa i te peilak, emeng wipe üjing wipe li li peilak-a iya shingnang shinang. Hatüowa ye me ngohpu power phei i hüke shingpu inang. Hatüo ja li ya, teman kahta-a emeng emai, kahta emeng emai shingpu-a yui shi kiang, hatüo shi kiang-a shinglak ungpong. Hangne üne hatüo pu me leppu hang ishi. Teman kahta tam-a champa kih ungnang pei, hiyangpoi tao hatüo ipu yeji. Kahta tam-e nang yu jok ha ngapalan phei ya, taowe kai ni ha yingpulan phei ya. Chu sanpe emai nang-a ta sai. Üne iman phei nang hat yi waolak, iman phei taowa yi chamlak she kahta tam hüke nang hatüowa yeji, hatüowa negative sense, hatüo üyong jutei she teman hüke tei ha, hatüo hangne iman hüke jok nga-a yipa yi waipu ha ying-a tui meng-a ngohpu yang, hüke ngao ngohpu yang, hüke kema nang ol tao iman phei cham-a, iman ha yingpu shong me iman cham-a suotlak ungpong. Hiyang iman phei wao-a ngoh wan te hang hi ngao ilak, iman mong leplak ngao tao wan te hai ngaolak jape. Teman-e iman te hatüo kihpu hi bak me yengao kema iman-e pe mong leplak no. Hatüo ha meng-a ngohpu, emeng ha ying. Hatüo li li-e pe ang taolak no. Hatüo mepu yalak-a nang tao. Teman-e iman phei cham she suot-e, hüke ngao kema iman tao me mong lep-a yilak, hüke kema hatüowa nang-a me ngohpu nyi ha ja yam-a yipu, üne me ngohpu nyi ha yan-a yipu, hatüo na nang menglak tao khei, hatüo me teman moilan-a mai dam ya, üne hatüo hangne pu, pu phei leppu hatüo teman ye ong-a mai ya tailak ungpong. Hüke nang iman phei cham-a suotya poi, iman ha ying wan te, üne iman jok-a nga wan te, iman ha yingpu ha ying tepe nang yakta yu. Üne ishi kema iman ha yingpu-a nang-a chep pata nyüo, tao chep pata nyüo. A chep-a yenyüolak ungpong, ha yenyüolak ungpong. Hüke kema nang pa hi nang iman phei cham she suo jang-a ngaopu ngao kahi-a iman mong leppu-a, hatüo mepu nang ngai teipu yang, iman shong mepu. Yangpoi nang yaha yeyingpe, nang chep pe yenyüopu ne meng kema, nang taste ne yemengpu ne meng kema hatüowa pu kih-e shining phei, üshoi je leipe. Hatüo me hango nu shakpu yenangpe nang-a taowa hüke ngailak khei, iman shong mepu ngaiyapu ye. She teman-e hatüo yenulak, iman te ao ünu yapei, nang-e iman-e ünu she nu-e tei, taowe iman-e meng ha yingpalan jok ngapalan she tei, hüma tao ünu khei. Yewangpu, üne nupulan jao tamlak, yewangpulan wang tamlak, chingnepa nang tao teman toishao khei, tao khei teman hatüo te yonge jutei phei, hüke lingne ngangha she taowe, shokonopu, hatüo pungao ja li-e üne hatüo, shokono hatüo ngao me tamhan tamnang. Moilan jaipalan üshei te Kahwange ilakpa moimanpa, thank you, pu shoi.